Ауес. Салам алейкум, ушпу? Да? Ара тӏакӏв урабасардырушын хӏподписчикква. Тӏакӏв угӏамчважвума, йумагӏныта уынхауа ара Алашара апны йгӏахӏаумхӏвума? Водительта сынхитӏ. Йугвапхума? Уже сквшыкӏи бжакӏи сынхитӏ. Йугвапхума? Йсгвапхитӏ. Йсымгвапхузтын мшкӏыкӏгьи сгьгӏанымхушызтӏ. Йауаштӏ, ауи гӏальамат. Водительта чӏвучпауа, йынкъвугитӏ дгьамадын Алашара йынхаквауа анхагӏвчва. Уыс щардапӏ йсыму. Йахьчӏва зджьара уаъан, зджьара уган аджвырагӏв сымгӏвайсуазтын. Йабаугаз? Йахьчӏви йаци? Йахьчӏва. Йахьчӏва на Малокурганинск йызган, Лена дызгатӏ и Амиран. Аха, щарда шваъазма? Йызган ауаъа, садика йызган, ауаъа уысквакӏ рыман. Аха, йауаштӏ. Срызпшын йгӏазгхтӏ. Йауаштӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ.